Halo samua, tabea. Video ini beta khususkan untuk basudara dong yang suka presentasi, jalang kamana-mana untuk presentasi. Jadi ceritanya basudara dong pigi bawa laptop, juga bawa LCD proyektor untuk presentasi. Tapi tiba-tiba sampe di tempat kegiatan, basudara dorang punya harddisk rusak. Akibatnya Windows su seng bajalang lai. Ya, tapi untungnya basudara dong ada simpan materi-materi presentasi di dalam flash disk, ya. Jadi kalau seperti ini situasinya, basudara dong bisa pake distro Knoppix Plus yang jalan langsung dari flash disk. Ini sistem operasi Linux. Basudara ambil flash disk yang isinya distro Knoppix Plus, kasi maso ke dalam port USB, kasi menyala komputer atau kasi menyala laptop yang basudara dong bawa, lalu bisa lakukan presentasi. Desktop yang saat ini basudara lihat ini adalah tampilan dari desktop Knoppix Plus. Jadi, kalau materi presentasinya ada, basudara dong tinggal buka file manager di sini, lalu cari materi presentasi yang sudah basudara dong siapkan. Ya, di sini ada file presentasi namanya presentasi.pptx. Ini yang file yang basudara dong sudah siapkan dengan PowerPoint. Ya, ini cuma cukup klik akang saja, langsung presentasi bisa jalan, dan basudara dong bisa presentasi seperti yang basudara dong sudah rencanakan. Tinggal klik, tekan tombol kanan untuk next slide, kanan, next slide, atau mau ke slide sebelumnya, tinggal tekan tombol kiri. Jadi, cara pemakaiannya sudah sama dengan PowerPoint. Keluar, tekan escape. Oke. Langkah berikutnya adalah, misalkan saja ya, misalkan saja basudara dong ternyata punya file presentasi PPTX itu juga ada dalam harddisk. Jadi, akang su seng ada lagi di flashdisk. Itu berarti basudara harus biking presentasi ulang, to? Ya, kalau biking presentasi ulang, ya bisa pake aplikasi LibreOffice Impress. Ya, bisa bikin ulang baru, lalu bisa bikin seperti yang sudah basudara dong rencanakan. Tapi anggap saja basudara dong su seng punya waktu lai untuk bikin presentasi yang bagus-bagus dengan Impress ini. Su seng bisa lai, basudara cuma mau cepat saja siapkan materi presentasi supaya bisa langsung presentasi. Ada caranya, katorang bisa pake aplikasi Sent yang berjalan di terminal, ya. Jadi langkahnya, katong siapkan dulu file presentasinya. Untuk siapkan, katorang bisa pake text editor sederhana. Misalkan kalau di Windows, katong kenal Notepad. Kalau di Linux, di distro Knoppix Plus, katong punya Leafpad, ya. Katong bisa bikin file baru, misalkan presentasi kilat.txt. Oke, lalu tinggal klik di sini, aplikasi Leafpad akang tabuka. Sudah, lalu katong siapkan materi. Beta kasih besar dulu. Ada nggak pilihan kasih besar? Oh, font bisa, kasih besar dia punya font biar basudara dong bisa lihat dengan jelas. Aplikasi Sent yang jalan di terminal. Itu punya formatnya kayak gini kalau katong mau siapkan bahan presentasi. Jadi, basudara bisa lihat di sini ada satu baris kosong. Ini tandanya slide yang baru. Jadi yang ini, ini slide yang pertama, ini slide yang kedua, ini slide yang ketiga, keempat, kelima, ya. Sementara tanda at ini, ini kalau katong mau kasih masuk gambar, ya. Beta Alt Tab saja untuk switch antara Leafpad dan File Manager. Tadi apa yang pertama? Absolute path. Beta klik kanan di sini, rename. Beta mau ambil dia punya nama file. Bisa blok. Ulang, ulang. Rename. Bisa blok. Klik kanan di sini, copy, cancel saja. Masuk di sini, klik kanan di sini untuk paste. Ya, untuk gambar berikutnya, Alt Tab lagi. Atau bisa dengan tekan F2, F2, lalu Ctrl A untuk select all, Ctrl C untuk copy, lalu tekan Escape untuk keluar, Alt Tab lagi di sini, lalu Ctrl V untuk paste. Selesai, bisa save, ya, atau dengan tekan Ctrl S. Keluar. Materi presentasi siap. Sekarang kasih jalan, basudara bisa buka terminal dengan tekan Tools, lalu pilih ini, atau basudara bisa lihat, basudara bisa tekan tombol F4. Kita buka, ya, Ctrl tambah untuk kasih besar font. Di sini kalau ls, di sini basudara bisa lihat, basudara punya file yang tadi basudara dong baru bikin. Lalu tinggal ketik perintah sent, nama aplikasinya, pre, bisa tab, ya, terus k, tab, lalu enter. Materi presentasi siap. Tekan tombol panah kanan untuk next slide, next slide, next slide, next slide, atau tombol panah kiri untuk slide sebelumnya. Untuk keluar, tekan Escape. Oke. Kalau misalkan di basudara dorang punya distro belum ada aplikasi Sent, basudara dong bisa install dengan cara seperti ini. Sudo aptitude install sent. Tak. Di sini beta sudah install, toh. Jadi, makanya di sini ada pesannya bilang, "No packages will be installed," karena beta sudah install. Tapi kalau basudara dong belum install, langkah ini, perintah ini, itu untuk install aplikasi Sent ini. Beta rasa sampe di sini dolo video kali ini. Semoga video ini bawa manfaat for basudara samua. Dangke lai su nonton, dan sampe baku dapa lai di video-video berikutnya. Amato.